اَتھ منٛز چھِ کیٛاہ تام نوٹ تہِ درٛاے اَتھ منٛز۔ وٕچھ حظ آفر کیٛاہ چھِ۔ دیٖتن کانٛہہ، بہٕ چھُس چیلنج کران پوٗرٕ کٔشیٖرِ منٛز کیٛاہ پوٗرٕ دِلِس منٛز، دیٖتن کانٛہہ یہِ آفرا۔ وٕچھ حظ، بہٕ حظ ہاوے ژےٚ۔ اصل صٲب، آز کیٛاہ سانٮ۪ن ویورسن خٲطرٕ نوٚو ووتمُت؟ السلام علیکم، بہٕ چھُس کران خٲر مقدم پننٮ۪ن ویورزن بیٚیہِ اکہِ لٹہِ بخشی سٹور کِس پیجس پٮ۪ٹھ۔ آز چھِ مےٚ پننٮ۪ن ویورزن خٲطرٕ اوٚنمُت اکھ last offer، last offer in the sense خٲلی بلاورن خٲطرٕ، تِکیازِ آز چھِ لاسٹٕچ لٹہِ اسہِ بلاور گوٚمُت رِسٹاک، ییٚمہِ پتہٕ یِن نہٕ وۄنۍ یتھ سیزنس اسہِ بلاور۔ وۄنۍ انشاءاللہ وٕچھو بیٚکہِ ؤریہِ یُس وۄنۍ بیاکھ ونٹر یی، تتھ منٛز انشاءاللہ اگر اللہ تعالیٰ ہن زندگٲنی تھٲو، تتھ منٛز کرو أسۍ بیٚیہِ انشاءاللہ رِسٹاک اصل اصل آفرن خٲطرٕ۔ آز چھِ اسہِ لاسٹ سٹاک ووتمُت، تِم گٔے فلپس بلاور۔ امہِ برونٛہہ ٲسۍ اسہِ اجنتا تہِ کٕنمٕتۍ، چنار تہِ، بیٚیہِ تہِ ٲسۍ اکھ زٕ برینڈ، تہٕ تِمن ہٕنٛدۍ ویڈیو ٲسۍ نہٕ اسہِ کھٲلمٕتۍ، البتہ اسہِ کھول اجنتا، بیٚیہِ ٲسۍ اسہِ جناب چنار۔ تِمن روٗد اسہِ واریاہ اصل ریسپانس۔ بہٕ چھُس شُکر گُزار پننٮ۪ن ویورزن ہُنٛد، یِمو تِم ویڈیو شیئر کٔر۔ وٕچھ حظ، آز چھِ مےٚ اوٚنمُت فلپس، ییٚمہِ پتہٕ گژھن نہٕ بلاور اسہِ نِش رِسٹاک۔ یِم چھِ اسہِ پیٖس 50 مر، ییٚمِس ییٚمِس یہِ ضوٚرتھ آسہِ، تِم کرن جناب عٲلی آرڈر پنُن بُک، بلاور ہن تھاوان جناب عٲلی رٔٹِتھ۔ یتھ چھِ اسہِ، آز دِمو أسۍ زبردست آفر۔ یتھ پٔتمہِ لٹہِ کٕنۍ اسہِ بلاور 650 تہِ، 700 تہِ، مطلب لُکھ ٲسۍ ونان، دوٚپُن، ہے، یہِ کیٛاہ ریٹا چھُو تُہۍ دِوان؟ وۄنۍ وَن حظ پنُن کیمرہ مین صٲب، کٔہۍ لگاوو أسۍ پننٮ۪ن ویورزن خٲطرٕ یہِ فلپس والٮ۪ن ہُنٛد بلاور، کٔہۍ دِمو آز؟ کیٛاہ ریٹا؟ ؤنِو آز تُہی، دِل کھوٗلِتھ۔ آز گژھن سٲنۍ ویور گژھٕنۍ خۄش، یہِ کیٛاہ ریٹا دِژ أمۍ؟ ؤنِو جناب۔ 700 کٕنۍ اَسہِ، کٕنۍ حظ 700؟ اہن حظ آ۔ وَن سا، کٔہۍ لگاوو آز ریٹ؟ بیٚیہِ 50 کرہوکھ کم، بیٚیہِ تتھ 50 کرہوکھ بیٚیہِ 20 تہِ کم۔ گوٚو تُہۍ چھِو وَنان 650 نہٕ کینٛہہ، 630۔ 630 تہِ۔ لاسٹس پٮ۪ٹھ چھِ بلاور سٹاک، یتھ چھِنہٕ اَسہِ جناب عٲلی مارجن تیوٗت تھوٚومُت۔ أسۍ چھِ پننٮ۪ن ویورزن خٲطرٕ، یِم اَسہِ سٲنۍ ویورز چھِ، تِمن چھِ أسۍ انان، اَسہِ گژھِ تِمن کُنہِ طریٖقہٕ رۄپیہِ 10 بچِنۍ، بیٚیہِ گژھن تِم خۄش گژھٕنۍ، نا، اَسہِ کوٚر واقعی اصل، مطلب ؤرٕتھ شاپنگ کٔر اَسہِ آن لاینہِ کھۄتہٕ تہِ سستہٕ۔ نتہٕ چھِ عموٗمن کران لُکھ پریفر آن لاین، ہے آن لاین نِش چھِ سستہٕ مِلان، آن لاینس پٮ۪ٹھٕے چھِ کران عموٗمن لُکھ۔ آز ہاوو تۄہہِ بہٕ گۄڈٕنِچ ییٚمِچ آن لاین ریٹ، تلہٕ حظ یُکُن ہاو۔ وٕچھ حظ، یہِ چھُ بلاور، یہِ چھُنہٕ فلپس والٮ۪ن ہُنٛد کینٛہہ، یہِ چھُ جناب عٲلی أتھۍ ٹایپس پٮ۪ٹھ اوریلو بلیز۔ کیٛاہ حظ چھِ اتھ MRP؟ 999۔ یہِ چھُ آن لاین، تِکیازِ لُکھ چھِ گژھان زیادٕ، ہے، آن لاین چھِ یِتسٕے مِلان، مطلب سٹورن پٮ۪ٹھ چھِنہٕ ییٚتہِ وِزٹ کران کِہینۍ، ہے، اسہِ ہسا چھِ آن لاین، یہِ چھِ آن لاین 1000 رۄپیہِ۔ بیاکھ کمپنی، یہِ چھِ فلپس والٮ۪ن، بہٕ ونہٕ نہٕ، یہِ چھنہٕ آرجنل فلپس تہِ، یہِ چھِ جناب عٲلی آسان فرسٹ کاپی۔ تہٕ یتھ تہِ چھِ جناب عٲلی 6 رٮ۪تھ أسۍ دِوان موٹرس وارنٹی۔ دزِ بلاور، کانٛہہ ژٹٮ۪س لیٖڈ، تتھ چھنہٕ وارنٹی، البتہ موٹر گژھِ، یتھ گژھِ موٹر وغیرہ دزٮ۪س، یتھ چھُ کاپر موٹر آسان۔ تُہۍ ہیٚیِو اکہِ لٹہِ، یتھ کُن کٔرِو تُہۍ فوکس۔ وٕچھ حظ، یہِ چھِ گارنٹی کاپر موٹر یتھ أنٛدٕرۍ لٲگِتھ، دزِ، أسۍ رٹو 6 رٮ۪تن منٛز واپس، أسۍ دِمو بلاور نوٚو جناب عٲلی۔ تہٕ 1000 رۄپیہِ چھِ آن لاین، أسۍ تھاوو جناب عٲلی اتھ ریٹ فلیٹ 600 رۄپیہِ۔ تۄہہِ ووٚنوُ 630، بہٕ چھُس ونان وۄنۍ دِمو 599 رۄپیہِ۔ تِمے گٔے الہٕ پلہٕ رۄپیس 600۔ آن لاین چھِ 1000 رۄپیہِ، اسہِ تھوٚو خٲلی 500، بیٚیہِ تہِ تھاوٕ بہٕ یتھ تمہِ مزیٖد آفر۔ وۄنۍ گۄڈٕ کرو یہِ انباکس أسۍ، تۄہہِ خٲطرٕ چھُ یتھ بیٚیہِ تہِ آفر، تُہۍ روٗزِو ویڈیوس منٛز بٔنِتھ۔ وٕچھ حظ ویورس، 599 ونیو مےٚ ریٹ، تمہِ مزیٖد تہِ نیرِ یتھ منٛز آفر۔ وۄنۍ ؤنِو تُہۍ کیٛاہ آفر؟ تلہٕ حظ، وٕچھ حظ، گۄڈٕ کرو یہِ انباکس۔ وٕچھ حظ بلاور، وٕچھ حظ کوٗتاہ خوٗبصوٗرت چھُ یہِ بلاور۔ بہٕ چھُس دپان یہِ چھُ دِل دِوان یہِ بلاور۔ وٕچھ حظ کوٗتاہ خوٗب، یتھ منٛز چھِ کیٛاہ تام نوٹ تہِ درٛاے اتھ منٛز۔ وٕچھ حظ آفر کیٛاہ چھِ۔ دیٖتن کانٛہہ، بہٕ چھُس چیلنج کران پوٗرٕ کٔشیٖرِ منٛز کیٛاہ پوٗرٕ دِلِس منٛز، دیٖتن کانٛہہ یہِ آفرا۔ وٕچھ حظ، بہٕ حظ ہاوے ژےٚ۔ 599 لگٲو حظ ریٹ، یِژھ ریٹ چھنہٕ کٲنٛسے لگٲومٕژ۔ وٕچھ حظ، بیٚیہِ کیٛاہ حظ درٛاو یتھ منٛز؟ یتھ منٛز درٛاو 50 رۄپیہِ کوپُن، بیٚیہِ دِمو 50 رۄپیہِ یورے واپس۔ گوٚو کۭتِس گوٚو بلاور؟ 450۔ 550 گوٚو بلاور۔ کۭتِس گوٚو بلاور؟ 500 گوٚو حظ۔ 550 گوٚو بلاور، مگر یہِ آسہِ نہٕ ہر کٲنٛسہِ بلاورس اندر۔ کٲنٛسہِ ہیٚکہِ 100 رۄپیہِ تہِ ٲسِتھ، کٲنٛسہِ ہیٚکہِ 50 رۄپیہِ تہِ، کٲنٛسہِ ہیٚکن 20 رۄپیہِ تہِ ٲسِتھ۔ یہِ چھُ پنُن، نہ، 500 ہٮ۪کن نہٕ ٲسِتھ، نہ، تیوٗت ہٮ۪کو نہٕ أسۍ ؤنِتھ، تیٚلہِ بچہِ نہٕ اتھ کِہینۍ۔ یتھ منٛز چھِ نۄقصان، 50 رۄپیہِ تہِ آسن، 100 رۄپیہِ تہِ آسہِ، 200 تام آسہِ اَپ ٹُو، مگر جناب عٲلی تمہِ زیادٕ آسہِ نہٕ، مگر بیٚیہِ آسہِ نہٕ ہر کُنہِ، اگر اسہِ یِم چھِ وٕنکیٚس اسہِ پیٖس 50 منٛز، وِد گارنٹی 25 بلاورن منٛز نیرن اسہِ یِتھ پٲٹھۍ 50 کوپُن، 100 کوپُن، یِم نیرن اسہِ 25 بلاورن منٛز، کم از کم نیرن 25 بلاورن منٛز۔ گوٚو، ییٚمِس یہِ کوپُن نیرِ، تٔمِس پیٚیہِ یہِ بلاور 550، بیٚیہِ روزن 6 رٮ۪تھ۔ جناب عٲلی، تُہۍ وٕچھِو بیٚیہِ بلاور کوٗتاہ خوٗبصوٗرت چھُ۔ وٕچھ حظ، لایٹ ویٹ، بیٚیہِ چھِ زبردست بلاور۔ تہٕ بیٚیہِ چھِ مےٚ امہِ مزیٖد یتھ ویڈیوس منٛز کینٛہہ ونُن۔ اوترٕ پٮ۪ٹھ آیہِ اسہِ کینٛہہ کالز، تہٕ اَسہِ ٲسۍ کینٛہہ دُکاندار بٲے کران فون، تِم ٲسۍ وَنان، "جناب عٲلی، ہے، ژےٚ ہسا کوٚرُتھ اَسہِ مارکیٹ خراب، ژٕ ہسا چھُکھ دِوان بلاورن یہِ ریٹ، یا تُہۍ چھُکھ باقٕے کینٛہہ اِلیکٹرانِکس آیٹمٕز چھُکھ ژٕ کٕنان، ژٕ ہسا چھُکھ واریاہ زیادٕ ریٹ کران ڈاوُن، اَسہِ ہسا چھِ اَمہِ سۭتۍ گژھان مارکیٹ خراب۔" تِمن باین چھُس بہٕ وَنان، تُہۍ مہ گٔژھِو فونَس پٮ۪ٹھ ریش، تہٕ تُہۍ مہ کٔرِو یِتھ پٲٹھۍ مےٚ سۭتۍ تیزر کینٛہہ۔ اَمہِ سۭتۍ چھِنہٕ، انشاءاللہ، گژھِ نہٕ اَمہِ سۭتۍ مارکیٹ خراب۔ بہٕ چھُس کوٗشِش کران مارکیٹ پَنُن رِوایِو کرنُک۔ وۄنۍ ؤنِو تُہۍ کِتھ پٲٹھۍ؟ یُس زَن وٕنکیٚس اَسہِ مارکیٹ، اَسہِ یُس، اگر تُہۍ یَتھ اینَلایز کٔرِو، مارکیٹ چھِ واریاہ اَسہِ ڈاوُن گوٚمُت ڈیوٗ ٹُو آن لاین شاپِنٛگ چھِ حظ گٔمٕژ۔ آز چھِ جناب عٲلی، مےٚ باسان، ٹھوٗل تہِ واتان آن لاینٕے، فِلِپکاٹ، ایمیزن۔ کمپٹِشن چھِ وٕنکیٚس یِمنٕے سۭتۍ، ایمیزن تہٕ فِلِپکاٹ والٮ۪ن سۭتۍ۔ مےٚ چھِنہٕ کمپٹِشن کٲنٛسہِ دُکاندارَس سۭتۍ، تِکیٛازِ بہٕ چھُس ہر کُنہِ ویٖڈیوَس منٛز وَنان، بھائی، ژٕ وٕچھ حظ آن لاین ریٹ۔ بہٕ چھُس ہر کُنہِ ویٖڈیوَس منٛز ہاوان یا تہِ ایمیزن، نَتہٕ چھُس بہٕ ہاوان فِلِپ۔ مےٚ چھِ کمپٹِشن تِمَن سۭتۍ، تِکیٛازِ تِمو نیوٗ کٔشیٖرِ ہِنٛد، کٔشیٖرِ ہِنٛد کیٛاہ، مان ژٕ، اِنڈیاہَس منٛز واریاہَن ہُنٛد روزگارَس پٮ۪ٹھ ووت تھوڑا بہت کَتھ۔ مطلب، بہٕ وَنہٕ نہٕ، ہا، یہِ أسۍ ٲسۍ پانہٕ غلط۔ أسۍ ٲسۍ، اگر یَتھ بلاورَس منٛز أسۍ رۄپیہِ 100 یا رۄپیہِ 50 مارجن چھِ تھاوُن، أسۍ ٲسۍ تھاوان ییٚتھۍ بلاورَس منٛز، أسۍ ٲسۍ تھاوان 500-500، 600-600 رۄپیہِ مارجن۔ آن لاین وٲلۍ ٲسۍ تھاوان 400 رۄپیہِ مارجن۔ گوٚو، تِم ٲسۍ تھاوان ییٚمہِ کھۄتہٕ تہِ ہاے، یہِ بہٕ وٕنکیٚس مارجن تھاوان چھُ، ییٚمہِ کھۄتہٕ ٲسۍ تِم تھاوان ژور گُن زیادٕ مارجن۔ مگر تَمہِ سۭتۍ کیٛاہ اِفیکٹ پیوٚو؟ لُکھ گٔے زیادٕ وۄنۍ کُکُن؟ آن لاین شاپِنٛگ کرنن کُن۔ اس لیے بہٕ چھُس کوٗشِش کران، اَسہِ گژھِ پنُن مارکیٹ گژھُن رِوایِو۔ أسۍ دِمو انشاءاللہ اصل اصل آفر۔ لُکھ گژھن نہٕ وۄنۍ آن لاین پریفر، تِم گژھن وَنٕنۍ اورے، "نہ بھاے، اَسہِ چھِ ییٚتہِ مِلان یِتسٕے، اَسہِ کیٛاہ چھِ آن لاین کرُن؟" بیٚیہِ یِن سٹور کرن وِزِٹ، أتی تُلن ہینٛڈ ٹُو ہینٛڈ۔ بیٚیہِ آسہِ کالٹی، کَمپرومایز آسہِ نہٕ کالٹی منٛز انشاءاللہ کِہینۍ۔ تہٕ بیٚیہِ چھُس بہٕ تِمن دُکاندارن باین وَنان، میانہِ طرفہٕ اگر تۄہہِ ہٲٹ چھُو گٔمٕتۍ، بہٕ چھُس معٲفی منٛگان تَمہِ خٲطرٕ، مگر با خۄدا با رسول صٲب، بہٕ پوٚز وَنان، بہٕ چھُسو نہٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ کمپٹِشن کران، مگر میون کمپٹِشن چھُ خٲلی ایمیزن، فِلِپکاٹ، یِم آن لاین چھِ سیل کران نیٚبرٕ پٮ۪ٹھ، تہٕ سون مارکیٹ چھُ گژھان اَمہِ سۭتۍ خراب۔ تہٕ وۄنۍ اگر تۄہہِ یہِ ویٖڈیو پسنٛد آسہِ آمُت، تہٕ ویٖڈیو کٔرۍزیو شیئر، ہر کٲنٛسہِ واتنٲیزیو یہِ آفر۔ وٕچھ حظ، یہِ چھُ آفر، یہِ آفر مِلیو نہٕ تۄہہِ کٔشیٖرِ منٛز کُنے جایہِ۔ بہٕ چھُس چیلنج کران، ییٚمہِ مٔزیٖد ما بڑاوان، مگر کٔشیٖرِ منٛز مِلیو نہٕ تۄہہِ یہِ آفر کُنے جایہِ۔ یہِ چھُ میون چیلنج تۄہہِ۔ تہٕ جناب عٲلی، وۄنۍ ییٚمِس یہِ بلاور ضوٚرَتھ آسہِ، بلاورَس منٛز چھِ خٲلی کانٹِٹی چھِ اَتھ منٛز 50 پیٖس، لاسٹ ٹایم چھِ رِسٹاک گوٚمُت مال، ییٚمہِ پَتہٕ گژھن نہٕ بلاور رِسٹاک کینٛہہ۔ وۄنۍ انشاءاللہ بیٚکِس سیٖزنَس منٛز اگر اللہ تعالیٰ زِندگٲنی آسہِ تھٲومٕژ۔ تہٕ بِہِو خۄدایَس حوالہٕ، ویٖڈیو کٔرۍزیو زیادٕ سے زیادٕ شیئر۔ مگر بیٚیہِ چھُ اَکھ چیٖز مےٚ وَنُن، یُس یہِ ریٹ اَسہِ تھٲومٕژ چھِ 599 رۄپیہِ، یہِ چھِ اَسہِ خٲلی تِمَن خٲطرٕ تھٲومٕژ، یِہُنٛد ویٖڈیو شیئر آسہِ باضٲبطہٕ، بیٚیہِ آسہِ لایِک کوٚرمُت، بیٚیہِ آسہِ چَنل آسہِ، ضروٗری گژھِ آسُن چَنل سبسکرایب، تیٚلہِ چھِ تِہِنٛدِ خٲطرٕ 600 رۄپیہِ۔ وۄنۍ یُس تَمہِ وَرٲے یہِ چَنل آسہِ نہٕ سبسکرایب کینٛہہ، تٔمِس گژھِ ریگوٗلر پرایس 700 رۄپیہِ، تہٕ بیٚیہِ اگر پَتہٕ کوپُن درٛاس، تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ چھِ 700 رۄپیہِ جناب عٲلی پرایس۔